Kuṯa tjuṯangku Josephanya ngura Egyptalakutu iyaṉu. Ka ngula Jacobalu Josephanya aḻṯira watjaṉu, "Katja, nyuntumpa kuṯa tjuṯa paṯu nyinara waṟkarinyi, ka tjananya ankula nyawa, munuṉi palulanguṟu pitjala wangka." Ka Josephanya kuuta panya wiṟungka tjarpara mapalku anu. Kaya kuṯa panya tjuṯangku nyangu palunya paṯunguṟu pitjanyangka. Munuya watjaṉu, "Awa, panya paluṟu tjukurmankupainya pitjanyi. Wanyula iluntara palunya pupakatira waḻkuntjaku-tawara." Ka Reubentu kuṯa ngaṉmanyitjangku kulinu tjana wangkanyangka, munu paluṟu Josephanya wankaṟunkunytjikitja mukuringangi munu watjaṉu, "Josephanyala iluntankuwiyangku piṯi ngaṯingka pala palya tjarpatjura puṯu pakantjaku." Munu paluṟu unngu kuliningi tjana tjarpatjuṟa wantikatira ankunyangkaṉa maḻangka pitjala pakaltjingaṟa iyalku ngurakutu. Kaya kuṯa panya tjuṯangku kuuta panyatja araṟa palunya piṯingka waṉingu. Ka Reuben-nga tjiipi nyakunytjikitja anu, kaya panya tjana nyinara mai ngalkuningi. Munuya nyangu wati kamulatjara tjuṯa wati pitjanyangka. Paluṟu tjanaya kunyu anangi ngura panya Egyptalakutu kutjupa kutjupa tjuṯa tjalamilantjikitja. Ka kuṯa kutjungku watjaṉu, "Ai, utila Josephanya palula tjanala tjalamilanma. Kaya ma-katiku ngura parari, kala palunya nyakuwiya nganaṉa kutju nyinama." Kaya kuṯa panya kutjupa tjuṯangku palya kuliningi, munuya palulanguṟu Josephanya piṯinguṟu mantjiṟa wati ngura kutjupitja tjuṯa ungkul'iyaṉu mani mantjiṟa. Ka palulanguṟu Reuben-nga maḻaku pitjangu munu Josephanya puṯu nyakula ulara watjaṉu, "Nyaaṉu nyura Josephanya? Kaṉa ngayulu mamala yaaltji watjalku?" Palulanguṟuya tjana kuliningi tjanampa mama ngunti kurantjikitjangku. Munuya tjana nanikuta iluntaṟa Josephaku kuuta milkaḻingka nyiṯiṟa katingu. Munuya katira nintinu mamangka. Munuya ngunti wangkangu, "Papa inuṟangku tjinguṟu patjaṟa iluntanu." Ka paluṟu nyakula puḻkaṟa ulara tjituṟu-tjituṟu mulararingu, munu paluṟu rawa mulapa ulangi palumpa katjaku Josephaku. Palulanguṟu paluṟu watjaṉu, "Kuwari nguwanpa ngayulu iluku, munuṉa kurunpa ankuku katjangka tjunguringkunytjikitja."